Ala e, ompu. Aina ore kidi karawi, nawa di dou ta uma. Berarti bisa on mbali sementara karawi semen coki raka. Emang de karawi aku si kau dua kali, dou kau dula batu dia. Karawi. Iya, sama Samson de. Tiwa'u biasa karawi, biasa dula ni, tiwa'una karawi. Dula, dula lo nyaraan itu. Kai kami taho sini. Aina taho cewi, bonus wa'u re, na mbei tamba ba rongko ro kahawa. Samson, dula ni, ngango utar, ngango utar. Kita bela tulang sia ka. Dudul ipi ka uma na ni. Tiwa'u karawi kaina. De uma sama soto, olo ese kole, o mamuni sebelum mbali. Tiwa'u karawi, tiwa'u karawi kese, mandake ni mai na kau, au sia ka di karawi labo. Di kabune semen ro cewi de. Tiwa'u tuka Samson yang namanya ni. Telepon ni. Telepon. Pemain bola. Dalam telepon, ola ku marona. Jadi baru lah sekolah, ya. Koli. Saya masih main cewi, ya. Putar sia ka langsung bola semen pare. Kalembo ade ne dua, de karawi ku. Wa'ura karinga ba Samson sindai. Dia tak bayar Samson. Kombi na Samson, la muncul ke karaja ke Samson. Tak baroi. Ore titi Samson. Jadi koli ya. Maja ade ta dou ta uma lao ngaha gaji ni. Lao ou ku ngomi. Wati si wara honda sewa ojek re. Oh, lao ra Samson. Ya lao wa'u dia ma do'o rasana. Lao ra. Iya, kesaden wa. Lao laina de maja ade ka dou ta uma. 2,000 years later. Au wali honda ke, tere bensin ne rongga ro, hoe. Hai. Tunggi wali dewar te to, tinggi kere honda ro, kere honda dewar. Dewar to kere honda ke, made honda ke, honda au, tere bensin ake. Entah tere bensin atau made busi atau au honda ni. Bana, wara ja ban, wara ban honda e, loa ja made honda. Syukur uma la Samson eni ra. Ne rongga ja uma Samson ne. Pipa ake miha ka ngadi nde. Lingi na ka ngadi tinda di kunen deu. Oke. Wa'ura rongga ja uma Samson. Samson! O, Samson! Samson, pam, pam! O, Samson! Cou wali mu, nahu ari, aduh. Na mau sa lari, o. One! One, de la koli doho ma mai re. Tangga wali baju ini de, on si baju distro ro. Ndada la koli ro. Yo. Ala, dia cara karana mana, mana. Alae, nah, aduh. Wati tanya, standar pala. Telepon, telepon. Na bune kai, tadu take de ta anu. Do ba ka honda sama lo kadera. Oh, iyo. No, telepon. Na bune kai? Akan re de made kai karawi labo Aba Hali ni, kese ona we. Cou labo ku? Oh, ndede ti suara ndai ku karawi da. Dengan gori. Ndede. De wati ni ngomi jar au ncau karantu jar ngomi doho kacaru-caru hanta di rongko nono lao kahawa. Nami musi karawi uda ka. De au akti ke, ma au wali ka? Ede urusan ndai, maki ndai. Oh, ba da wara, da wara dou ni, kadang karawi na. Ede taho ni kalau masalah gaji, ndai ku ma ulu. Iyo, mai ta ra karawi ra nae, karawi ra, na tera dou labo ka. Pala oro mu bu. Oh, Aba Hali ni. Oh, iyo, iyo. Kasi ade na kese na ore. Kasi ade ka ngomi rau, ma jadi rawi ngomi, ma au wali kani ni. Oh, iyo ra. Nganggur wali ngomi, jar rawi daripada pilimu gente jode, jabu jamu anu. Lain po ndai ku ma kataho pipa kande. Soalnya anu oi. Wa'u mena karawi ngomi. De na ngawa na au wali si ni, pala ti ca'u ku nggahi kai ndede doho. Ndede taho. Daripada karawi kese na ore. Pala au ese honggo ni? Au? Nah, anu, janga, janga, janga. Janga? Iyo, janga. Nah, janga lain, honggo e, de. Anu, sobu asana. Oh, sobu gaga. Sobu cantik. Siwe cantik, eh, gaga, gaga. Mone ra laon ke ndai koli. Kalau cewek kiri, kalau siwe kira wali. Mone ra laon ndai koli. Lao karawi ni. Ojo, ojo, mai ta ra. Pala bune honda? Made honda e. Fiti. Made. Yo, mena made. Kombi tiwara bensin. Nah, tiwara bensin. Wara ban ke. Lai, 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 bensin. Tergantung bensin tak tiu. Oh, ini made, tiwara baron. Maju lah. Wara baron. Bune honda ke? Ndake ncau. Runggi aja. Ede ita koli ta ese na. Iyo. Ndai ku ma runggi ncau, Jo. Mau tawa na? Pala do'o mai, pala do'o mai. Ake nahu ma sakit tawa ke. Iya, jadi wali ja. Jo ra, Jo ra, mau apa? Jo, Jo. Poko, poko, poko. Poko, poko, ro. Poko, iya, Jo. Di peko ke tau jam itu poko, peko oto. Jangan na peko dah, bocah dunggi wali, dunggi, dunggi, dunggi. Udah beda, beda. Kendeng kantas. Rapi wa'u dunggi. Rapi, rapi. Rapi ni. Ina. Tahan, bocah lo ke hanu, de. Mana ke seno? Jo, ke sini, Jo. Dunggi. Jadi tahu ada. Dunggi ke, dunggi. Dunggi pala pecere, rem pala. Rem ake. Rem, rem ake. Kebetulan ba honda, patah sama, randang kena kebetulan ba honda. Dunggi aja balik asa. Dunggi dah. Iya. Bodoh gak pakai. De rem re, anu, Koli, Koli. Rem ake dunggi dah. Iya. Cepat doang lah, padahal wak dunia ni. Sakit tangan gue. Oh. Sakit. Jar. Dunggi. Dunggi, dunggi, dunggi ni. Terus, terus, terus. Ah, bisa ni. Why are you running? Why are you running? Mak, dia makin dah dunggi dah. Lah, makan dunggi, Koli. Caru isi lah, gua. Gua honda. Bida kita ke dei Koli honda. Na de kaluara kai tu ire. Tahu lah ini. Aja deh, aja deh. De iyo ba bau hompa Koli e. Ni standar honda re Koli. Nah, mak. Nah, mak, kena tiara. Bau de mu? Besi de. Hah? Besi. Masa besi ake? Besi au? Besi mati seminta besi meter. Kan besi re. De ngeri ja mai re Samson lalo Koli, de kombi wa'ur made honda wali ngabe kami. Ala aka ku mai kain. Eli aka ni. Made dahu Koli, le dangi lo tukang Hali. Au ku dahu kai, na au ku dahu kai. Ni na henca na au. Iho ade karawim kento ede kati'i owa wali ni. Dahu re ake re ke dahu re. Ke dahu re. Ede, ede, hanu dagu. Pahu, pahu, pahu. Ke Samson. Nai Samson. Mone guru Hali. De ra la dulam tabe nggomi de, nami mbuip karawi ake. De ita awin re nggahi ke mada, ede mada mbani kaiku re. Wati ngoa di taho kaimu re, de bune rasana dou ma ntau uma aka. Lao dula ndede nggomi re. Ede mada ake de, ina mai weha gaji, tipu. Tiwara gaji ni, indo mbei dou ma ntau uma, bune loa mbei dou gaji la nggomi na tukang mbuip ara ake, nggomi ma lao dula. Ala ira ina. Tipra karawi dou, ede Samso. Manu tiara bongi si, ele uma ka. De indo pori nggomi, de wara bongi kone nami, de wara ma ntau bongi, ede kau karawi saha lo ku roci mbei dou gaji. Ede taho ni, mada tampu'u karawi si na ake, bune tukang Hali. De ede nahu ma nuntu ulu dou ma ntau uma ni, sabua na mbei ulu gaji re bune. Pala be kalampa ita te dei tukang Hali, kan ita tukang, ma doho buru si dua ma. De ede nahu ma lao nuntu ulu dou ma ntau uma aka ni. Sabua na mbei re bune eda lao dula ndede nggomi re. Ede ni mada te dei mengaku salah, pala ai ngoa ndai ma ntau na. Ede ni. Ede nahu ma lao ngena wa'u madu. Ngena wa'u dula dou ma ntau uma. Tiara bongim, tiara bongim. Tiara bongi. Na de lai samela bongi wali ni, au di karawi ma doho e. Ina ni, Samso. Kacowa ake ni, de wa'ur ndawi mar ke. Oh, iyo, de dua nai de mai mato ndati, bolo de, iya, iya, iya. De taho re ni. Ndadi uma haju e? Uma haju ede si. Hah? Teto, teto, uma haju, ulu uma wadu. De ndawi kai tantonga de haju romo ni. Kau bara haju lagi uma haju ni, mada. Uma persada ede, uma wadu. Au mbiar aye, wa'ur ndawi mare, lao campur seme cor kai. Lo kango, lo kango. Wati, wati loa weha persada doho e. Wati cou mpoa akru ake re. Pala weha persada aja. Campur cor de. Campur grup bongi. Kate ndai nami ma tukang ke. Oh, iya, iya, iya. Iya, lao campur seme. Berarti dulu. Ake cindu re? Na di cindu au pipa de, na dong bola. Oh, cindu, cindu. Cindu. De sama di cindu. Tiwara. Oh, ndai bis tambah persada ka ni. Sambura de, saja sto ire, sampu. Hah? Di campu ke bune api bune, bune tungku ke hulu, tiba-tiba nih, sini. Ire, tinggal cindu ni de. Ira, lain, lain. Ndake ja mpa bara karawi ndai Koli, tala, oh, iya, ta anu. Tala anu, talai persada. Ake sediata. Oh, iya, iya. Ake ngarana anu de. Persada ya Koli ne tei wali. Ceki bade. Tapi sekolah gayu koli. Kalau mau ke sekolah. Oh. Ndai pas ya. Ndake aja mu caru ampo eda maki palone selama. Coba ore akane. Mada ma ne'e ese na, ita ma runggi mone. Oh, iya, iya, iya. Kebalikan ni, kai mada ma runggi. Ada. Ita ma ne'e ese. Kamu ka nari, Bang, titipi. Daging mau. Ina mandai dulu. Lebih hanta wa'u. Numpuk ada kali kali. Cawa, cawa, cawa. Diumpuk kali. Cawa tapi koli. Oke. Oh, ini dia aku dah kira ini. Nah, ini siap. Iya, Jara. Siapa? Ka nari, Bang. Awa. De bara badu ni, pepe, pepe. Kalau, kalau, kalau. Di lain kalau ini. Nah, Jara e. Sekarang randa tuh, randa tuh. Ira, ira. Nah, kita tambah, ya. Jara. Rana nari, rana nari koli e, mau kai ndai, mau tiwara bongi e. Alae, ompo. Ya Allah, rana nari jago koli. Kamu ini ada kereta doang. Wati kone ya nggomi ya akan toki re. Ya nggomi terus masalahna, ya akhir-akhir toki. Nggak tinggal kone manusia itu. Pala ede di tukang Hali. Nah, Sirup itu alone. Alone, om jeje tu. Ore nene. Bolu jamu. Dong, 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 dong. Sara. Dong, dong, dong. Ja. Dong ini. Di hanta wa'u ni, di hanta wa'u, dong peduli. An an kala. Wati nggihi pa mami seme, Samsoro. Alae de la mbia ra ai ake, dambe, de karawi au nggomi doho e. Tiwara seme anu tukang Hali e. Persada bage. Tidak, ti loa mu co ke persada ni. Di kabune lagi. Seme lao kereki co ai de au lam co persada. Mada doho e ampo wara dirawi e, Aba Hali, harus hanta persada daripada tiwara dirawi. Ma loa, ma loa mu ndawi ere. Alae de nggahi ade nggahi ba dou ma tau uma ke, Samso. Hanta cawa wa'u lagi, kain debat pun satu sekarang. Iya, lo keburu, baru dikarawi, orang mandi ya. Daripada maru. Tapi mada ne eka si, tangena tawa ni. Maru nggomi, maru. Nah, di ma kira dirawi ni. Be, be, kai. Gitu, be. Tani persada, woi. Hah? Tani jari. Beneran. Biar jarak ke, Pak. Ni lao wa'u ja. Dia dah kan ya, kerja. Udah modal. Nah, ayo. Aina. Oke, seme. Ayo, seme. Aja, oke. Persada re, persada re. Au tutu ke, seme cor si, au ake ma ra ndawi dede. Ra ndawi kai dewa au ke. Pada wara seme cambu dia. De iyo, ra kau lao taka seme bolo mai loi ra lao persada, de bune ra lao na. Kau ta ke wali. Kau ta ke. De nuntu kawae lo oro mango mal to. Kawa di iwa au de. De bune ra oi. De soe da. Bune ra lao ni. Mada doho dahan ta kai dan itu seme ya. Wara seme tadi kai ampo karawi ma do wali persada. Ede ndawi kai, coba kai persada. Karawi au nggomi doho ake? De ra kau mu ndawi lain na nde, de nggahi kai dou ma tau uma ke re. De bune ra lao, pen nggahi kai nggomi doho, nahu ma tukang ake nggahi kai ba dou ma tau uma. Rugi dou wali, jadi au ma mbia persada de ra kau mu, ra kau mu cambu seme. De bune de wa'ur mango aka dewa nggomi ndawi e. Yo mati ki wa'u ja ma wali. Ira seme ne dou. De wa'ur jam 4.30 e. Berarti bune na sekali-sekali bonus ru dou e. Memang jam 5 losa karawi ni. De pala ake wa'ur ndawi wi'i si ma ke bune, loa mu cor ke, loa seme, loa cambu mu. De kau ma mai loi ra aku persada, kau ma loa cambu seme nggomi doho. Ma loa kau nggahi Mbojo bune nggomi doho e. Loa ni kau pas. De pala bau kau cambu so mai ke ma lao persada. Daripada tiwara di karawi mada doho re. Taho lai lalo persada si. De be ja koli rongko sabua re? Oh, iyo pala wara, wara. Wara. Cor mai si lalo au ni. Iyo re. Taho iyo lai gerur persada nggomi doho re. Iyo, de, de, bese pe wafi kone. Ngena ke jam losa karawi e. Ngena ke kone jam. Iyo, iyo, ra wali, iyo, ra wali. E lao mena, ra belum ka wali rongko ro, oi. Samporo, be. Oke, oke. Kembali au si. Bang, bang, rongko, cau lara. Iya. Mada doho wa'u tipu gaji wali. Hah? Itu kan becek gaji, itu kan gaji kan naik selalu kayak tok-tok mana lah. Iya, itu semangat. Berubah nih, selalu.